Mångge octopus? Octopus. Kao malago' hao meggai si Woody yan si Buzz? No, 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 no. This. Guihan? No. Guihan? Salo? No. Buzz. Buzz, Buzz. Woody yan si Buzz? Buzz, Buzz. Sumåhi? Maila' che'lu, estegue' i oct-, oh, si este. Che'lu, siempre gaige guini. Eh, malago' este, Estorian Hugeti mina'tres? No. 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 What is that? No. What is that? Mångge, no. Che'lu, mångge i bear, mångge i bear. Si Lotso? No, no. Mångge si Rex? Octopus. Octopus, mångge ayu na bigi. Octopus. So, ai, hu tungo' månu na gaige ayu. Gaige.